Oditè a RVM 93.3 la, Jean-Pierre ka di zòt on bèl bonjou, an jòdi lendi 1é mé 2023. Wi, mwa-la chalviré. Mwa mé, mwa kè moun enmé anlo. Zòt ja sav poukisa. É nou enmé osi tonbé adan pawòl-la. Nou adan lèson 6 la, lè a jijman a'y. Nou ka kontinyé fèyté, é zòt sav on bon fèyté sa bon. Jòdi lendi-la, nou kay vwè sé 2300 jou-la é tan a lafen-la. Sé 2300 jou-la é tan a lafen-la. Mé pa oubliyé, nou ni on pasaj pou nou sa gadé an lèspri-la. Adan Women 13, vèsé 11 é 12, an vèsyon Louis Segond la, é i ka di nou sa: Sa ankò pli enpòtan kè zòt sav an ki tan kè nou ka viv. I ja lè pou zòt, an final di kont, dè lévé zòt dè sonmèy-la, paskè sali-la i pli pré pou nou ki an tan-la kè nou twouvé nou, kè nou kwè. Lannuit-la ja byen vansé, lajouné-la ka vin. Annou priyé. Papa, an jòdi-la, ou kay palé nou dè chif, a pa nenpòt ki chif. Nou kay kalkilé dapré sa kè ou di. Nou kay vwè ka dé ou twa kwè, ka dòt té tini an lidé a yo, é ola ki vérité-la. Matématik ka rèsté matématik, kalkil ka rèsté kalkil. É fo pa ou fè érè. É nou kay vwè ka tou sa vé di, paskè tou sa ki maké adan Bib-la i enpòtan. É sala ankò plis paskè i ka palé dè tan a lafen, sa ki ké rivé. Mèsi Papa, travay entélijans an nou, pou kè i travay lavi an nou. Mwen priyé an non a Gason a'w, sé sa menm. Nou ké li Danyèl 8, vèsé 17, 19 é 26. Dapré zanj-la, pandan ki tan vizyon a Danyèl 8 é ta sé 2300 jou-la ka fèt? É poukisa sa enpòtan dè konprann sa? Danyèl 8, vèsé 17, vèsé 19 é vèsé 26. Vèsé 17. I vin alòs la ou vwè an té ka twouvé mwen, é la ou vwè i té ka vansé, mwen twouvé mwen pè, é an tonbé si figi an mwen. É i di mwen: Kouté byen, ou gason a nonm, paskè vizyon-la ka pòté si an tan ki ké tan a lafen. Vèsé 19. Apré sa, i di mwen: Mwen kay aprann vou sa ki ké rivé an bout a kòlè-la, paskè tini an tan ki maké pou lafen. Vèsé 26. É vizyon a sé swè-la é sé maten-la, paskè sé dè sa kè nou ka palé, i vré. Pou vou, tyenn vizyon-la sikré, paskè i ka pòté si on bon enpé tan pli ta. Dé ou twa moun ka di kè sé 2300 jou-la, sé dé jou a 24 è. Yo ka kwè osi kè piti kòn-la a Danyèl 8 la, ében, sé dè Antiochos Épiphane, chèf militè sélésid-la, ki viv dè 216 jis a 164 avan Jézi Kris, sé dè li kè sa ka palé. Wi, Antiochos, li ki ataké Jérizalèm é ki pwofané tanp jwif-la. É sa, yo ka kwè sa, malgré lifèt kè sé 2300 jou-la pa ka korèsponn. Mé entèprétasyon-la kè yo ka fè la, mé i kontrè, i kont enstriksyon klè-la a zanj-la ki di kè vizyon-la i ka pòté si sé tan a lafen-la. Asiré pa pétèt, Antiochos pa té ka viv pou sé tan a lafen-la. Adan Danyèl 8, Gabriyèl komansé bay lèsplikasyon a'y dè pwofési a sé 2300 jou-la. I palé dè bélyé-la é dè bouk-la. Anfèt, yo té ka senbolizé, adan lòd, sé Médo-Pèrs-la é Lagrès. Danyèl 8, vèsé 20 é 21. Malgré lifèt kè yo pa ka palé dè'y, é a pa ka sé dé pwisans-la ki avan i la, piti kòn-la, douté'w, sé Wòm. Danyèl 8, vèsé 9, vèsé 23 é vèsé 24. Apré sa, Gabriyèl ka palé dè on sòt dè faz politiko-rèlijyé a Wòm ki pou fwayé vérité-la atè, Danyèl 8, vèsé 10 a 12, é vèsé 25 la osi. É a pa sa sèlman i té pou fè, i té tini a jwé on mové wòl, é ka jwé on mové wòl adan ministè sélès a Kris. Ou pé twouvé sa adan Danyèl 8, vèsé 10 jis vèsé 12. Pirifikasyon a sanktiyè-la kè nou pé li adan Danyèl 8 vèsé 14, sa ki an gran fransé yo ka rélé apogée a chapit-la, ében, sé répons a Bondyé kè sé pwisans a latè-la é sé pwisans a rélijyon-la mèt o défi lè ou vwè kè yo éséyé dè pran otorité-la adan lanmen a-y. É sa ka fè pati dè solisyon divin-la pou pwoblèm a péché-la. Gabriyèl té paré a èspliké tout sé pati-la a almanak pwofétik a Bondyé. Alafen a liv a Danyèl 8, nou ka byen vwè kè Danyèl pa té konprann pati a vizyon-la ki té ka pòté si sé 2300 jou-la, Danyèl 8 vèsé 27. Pati-la si bélyé-la, si bouk-la épi ti kòn-la, yo té èspliké-y. É sé dé prèmyé pwisans-la, yo té menm bay non a yo. Danyèl 8 vèsé 20 é 21. Pirifikasyon a sanktiyè-la, malgré sa, té ka rèsté san èsplikasyon. É zanj Gabriyèl-la, ki té parèt adan Danyèl 8, i ka parèt konyéla adan Danyèl 9, é mi sa i ka di pwofèt-la. Lè ou komansé enploré mwen, on pawòl touvé-y di, é mwen vin menné pawòl-lasa pou-w, paskè nou tini pou-w on afèksyon ki èspésyal. Tyenbé pawòl-la é konprann vizyon-la. Danyèl 9, vèsé 23. Mé dè ki vizyon kè i ka palé la? Ében, nou ké vwè sa dèmen si pètadyé. É sé vizyon a sé 2300 jou-la. Sèl pati a vizyon-la, avan sa, adan Danyèl 8, kè yo pa té ba pwofèt-la lèsplikasyon-la. Gabriyèl di Danyèl kè yo tini pou li on afèksyon ki èspésyal. Ka sa ka aprann nou si rèlasyon-la ki fon menm antrè syèl-la é latè-la? Oditè RVM, nou ka bout si kèsyon-lasa. É si pètadyé nou ké touvé nou si menm frékans-la pou nou vwè lòd-la kè zanj-la ba Danyèl. Annou priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi anpil pou sé pasaj-la kè nou vwè adan lèson-la. Pawòl a-w ka rété klè é nou pa tini a voyé anlè, mé nou tini a gadé anlè. Non, an pa palé dè gadé anlè lòt-la. Onlo pétèt ka pozé yo kèsyon-la, èskè on jou an ké chanjé? Èskè an ké chanjé anlè? Èskè i pa two bonnè? Menm si sé vré kè tan-la pa adan lèd mannyè, ou pé pri lèd, wi, ou pé pri an mannyè lèd. Two ta pé baré-w. Ou pa mèt vou alè a chanjman-la, nou pa mèt nou alè a chanjman-la. Lè ou vwè Sényè-la di nou, i ja lè, pa rèsté gadé zafè-w si latè. Mèt lavi a-w, kè nou mèt lavi an nou alè. Alè, alè, alè menm. Pa tini pli bèl koulè adan on kè lè ou vwè kè sé Sényè-la ki ka konpozé penti-la a lapè-la é lajwa-la ki ké fè plen a kè, on plen pou tout lè. Mèsi anpil, Papa, mwen priyé-w an non a Gason a-w. Sé sa menm.